মি বারো নুংশিপি ইমার ফিরাল আহেসু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I have come here to share a new story titled Self-Respect, Atmasanman in Bishnupriya Manipuri. In this story, Purnima, an extremely intelligent and beautiful woman, belonged to a poor family. When she was in the college, a marriage proposal came from a rich family. Purnima became so happy. But when she heard that they wanted to take her to their house without doing any social rituals as they were poor, as they couldn't be able to welcome their rich relatives if there was marriage ceremony. When she heard about that, she just denied the proposal and concentrated on her studies. Let me share this story in my mother language, that is Bishnupriya Manipuri. নিক্কাদিনকার সাদে পূর্ণিমাগো তানুর ঘরর কাদার হেনো সোপার তলে বইয়া কলেজর পইলাকার পরীক্ষাহানর লগে পাঙ্কাল লৌনানির হতনালো নিজরে রকম রকমর কৌশল হাজানিত থেঙসে। উহানাত তের মনুহান সের সের তেরে বেলিয়া কুরাং থাং মাঙরগা। তে গই মনুহানরে ডাহিয়া, কলকরিয়া, বানা পেয়া আনিয়া বারো কামহানাত থেং করি দিয়া। এসাদে ইয়া পূর্ণিমাগো হেনো সোপার তলে গই গইয়া বহেসে ওহানাত মালকে আয়া ডাহিরি, "ওই, পূর্ণিমা, মানু আহাসি আই," বুলিয়া। মালকরে দেহিয়া পূর্ণিমা আঙকরিরি, "কুঙগ থাং ইমা?" বুলিয়া। ওহানাত মালকে মাতে দা, "রানী গিদেই আহেসে আই," বুলিয়া। ওহান হুনানিয়ে পূর্ণিমাগো বুং করে তের চারি চৌকিহান তুলে বেলিয়া ঘরেদে আহিলি। মালকও তেরে না বাসিয়া আহা পুল্লিগা ঘরেদে তাপ দিয়া। পূর্ণিমাগো আয়া চিরি আহানতে দেহিরিতা, রানী গিদেইগো উবা ইয়া আসে। মালকে দিয়া গেসেগা, খুটি পিরা ওহানাত নৌ বহেসে। কিয়া কে গই জানে। পূর্ণিমাই তের চারি চৌকিহান বহানিকা দিল আরো বহিলি। পূর্ণিমারে খুব করে চিয়া আসে, মুকসি মুকসি দিয়া আসে। ওহান দেহিয়া পূর্ণিমাগো লাসানে মুরগো নঙিয়া রাঙাগো পল্লিগা। এরে হেরে হানাত পূর্ণিমার মালকে চাহাপুটি বহিঙ্গা বুলিয়া জিরিগা হানতে রানী গিদেয়ে মাতল, "ওই বাসা, নাজিগা, বহ, মি কিত্তাও নাহিম। এ কাদার ঘরে কাম আহানাত আহাসিলু দানা। হানতে পূর্ণিমার নংসাগন না দেহেসু হানতে চেয়া জিঙ্গা বুলিয়া হমাসু হাতা।" ওহান হুনানিয়াতে পূর্ণিমাগর কান কিতা একেবারে রাঙা পল্লিগা, তেগো লাসানে বইয়া ইনপানি আসে। কতহান বইয়া ইয়ারি দিলা তানু, খানি পিছেদে রানী গিদেই উঠিয়া গেলিগা। আজি মি পূর্ণিমার ইয়ারিহান দিয়া হুনুইতু। পূর্ণিমাগো লেইরাপা ঘরর নিঙলগো। বুদ্ধিহানতে মন চৌহাত, ভগবানে তেরে ডালিয়া দেসে। বুদ্ধিহানর লগে সাতহানও দেসে। সাতহানে বুদ্ধিহানে। লেইরাপা ঘরর নিঙলগো, মালক বাপক লেরিকো না জানেসিতা। বাপক মালক কাম না করলে, তানুর ঘরর বাতরারিগো লেইরাঙান নাকার। ওসাদে লেইরাপা ঘরর নিঙল। ওইলেতে কিতাইবো, ভগবানে দেসে বুদ্ধি ওহানলো তেইতে মেট্রিকও, হায়ার সেকেন্ডারিতেও স্ট্যান্ড করা চালাসো আগো, র‍্যাঙ্ক পাসে চালাসো আগো। ওহানর লগে সাতহান, তের গুণহান সাতহান দেইয়া মান্যতা বিবুলাস। উসাদে ইয়া রানী গিদেই হাবিত্ত লয়াগত নুঙেইপা ঘরর পহক। তেইর পুতক, আগ্য পুতক, ইঞ্জিনিয়ারিং পাস করিয়া নুয়া আহাসে। তারকা বুলিয়া পূর্ণিমারে মনেরিতা মনে মনে। এ কথাহান খানি মানি পূর্ণিমাও হুনেসে হানতে তেতা এসাদে অসেতা। আজি রানী গিদেইরে দেহিয়া তেইতে লাসানে আরগো রাঙাগো অসেতা। এসাদে ইয়া ইয়ারি পুরি দিলা, দিয়া মালক উঠিয়া যাবাগা গেলিগা, রানী গিদেই উঠিয়া গেলিগা। পূর্ণিমাগরে কুরাংত বসন্তর বৌহানে আনিয়া লগে করিয়া ফরদুই আনিয়া গেলগা। এসাদে ইয়া দিন এতা যারগা, তেইতা হারৌর সীমা নেই। হপনেদেউ না খালকরেসিলি, এসাদে ওইরতা বুলিয়া, এসাদে ওইতুইতা বুলিয়া। তেই লেংকাও তাই, তেরে মাত্তারা, উহ, তিতে ভাগ্যবতীগো হে, যেসাদে রূপহান, উসাদে গুণহান ওইলে হানতে, তোর তাতে এসাদে নাই বুলিয়া। তোরে দেখলে হিংসা লাগের হে, এসাদে মাত্তারা, বানা পেয়া মাত্তারাতা। তেইরে জবর বানা পেইতারা। এসাদে ইয়াতে পূর্ণিমারতা হারৌর সীমা নেই। এসাদে দিন যারগা, ওনাত আকদিন সন্ধ্যার ইরবিরুগো, তেইরে যেগর কাঙকরতারা, নাঙহান তপন, তা আয়া তানুর ঠানানাত উবা অসেহা। মালকে জিলকে উহান দেহিয়াতে খাংলাগে পড়লাগা, মালকে কিহান করতো না করতো এসাদে ইয়াতে ডাকলো, গরে ডাহিয়া বহিল, বহিয়াতে ইয়ারি-পরি দিলা। তাও কতহান ইয়ারি-পরি দিয়া বেলিয়া গেলগা। পিছেদেতে কুঙগউ হার না পাসি। তপনর মালকে রানী গিদেয়ে পূর্ণিমার মালকরাং মাতিয়া কুষ্ঠিহানৌ নিয়া গেসে। নিয়া গিয়া চেইলেগাতে হবা ইয়া মিলেসে কুষ্ঠিহানৌ। মালক দ্বিয়গই হুদ্দা হারপাসে, আরতা কুঙগউ হার না পাসে, পূর্ণিমাও হার না পাসে এ কথাহান। এসাদে ইয়া পূর্ণিমার মালকও জবর হারৌ অসে। দৌরাং বর মাগিরি, তেইর জিলকেগো হবা ইয়া এসাদে ইয়া থাক, হবা অক বুলিয়া। আকদিনতে পূর্ণিমার মালক গাঙেদে গেসেগাতা। কাম আহান থায়াতেও গাঙেদে গেসেগা অপি। রানী গিদেয়ে ডাহেসে বুলিয়া তেইরে মাতলাহা। মাতলাহারতে তেইও তানুগরে গেলিগা, গিয়াতে বইলিগা। রানী গিদেয়ে তেইরে চা কিতা করিয়া খৌয়িল। পিছে মাতেরি, হায়ে, শৌগো লেরিক তামকরানি মনেইরি বুলিয়া হুনেসু অইল। বিএহান পাস করলে, আনিকা শৌগরে, উতা বুলিয়া মাতলাহানতে, পূর্ণিমার মালক আরও হারৌ অইলি, মাতেরি, কিসাদে লেরিক তামকরিতো উতা বুলিয়া খালকরেসিলুগো। অ, হবাই অসে। বাকি হানি আমারপেই তামকরতই নাই, বুলিয়া হুনিয়া তেইতে আরাকৌ হারৌ অইলি। তেইগো কুরাং থাইতো, কুরাং না থাইতো, উসাদে অসে। পূর্ণিমার মালক, নাঙহান সাবিত্রী। পিছেদেতে খানি বইয়া এসাদে ইয়ারি-পরি দিতেতে, খাংদাক করে রানী গিদেয়ে মাতেরিতা। বিএহান পাস করলে আনতাঙাইগা শৌগরে। বিয়া দেনা নৌ লাগবো। তুমিও বিয়া দেনা হিনপেইতারাই নাই। হানতে ইমে আনতাঙাইগা। আনিয়া আমার গরে পার্টিহান করতাঙাই নাই। বুলিয়া মাতানিয়েতে, পূর্ণিমার মালকেও খাংলাগে পড়লিগা, কিহান মাতেরিতা বুলিয়া। তেইগো ইম্পানিও পড়লিগা। খানি পিছেদে, হাই মি যিঙগা, বুলিয়া উঠিয়া, গরেদে আহিলি। মনহানতে তেই জবর নুঙি নাসে। আয়া, খানি থায়া, পূর্ণিমারাং মাতেরি। পূর্ণিমাও মালকরে দেহিয়া খালকরেরি, কিতা ইয়া ইমাগর মনহান আজি এসাদে অসেতা বুলে। তেইও কিতাওতে নাংকরিরি। পিছেদেতে মালকে মাতলো, পূর্ণিমারাং, পূর্ণিমা, এসাদে এসাদে অসে, তানুতে এসাদে মাত্তারা, বুলে। পূর্ণিমা অঙ্গাকো পড়লিগা, এহান বারো কিসাদে কথা। তেই ইম্পানি ইয়া কতহান থায়াতে মাতেরি, ইমা, মি তানুগরে বিয়া নাইতো। তানুগরে বিয়ানির কথাহান তানু মাতেসিগো। তানু মাতেসি আরো মিউ য়াকরেসুতা। মি মনিয়া তানুগরে বিয়ানি গেসুগাগ নাগই। মি মনিয়া গেলেগা হে এসাদে যিতুগাতা নাই। তানু মনিয়া মোরে বিয়া করানি মনাসি হনার মাঝে মি কিয়া এসাদে যিতুগাতা। উতা বুলিয়াতে তেই মাতেরি। হাব্বির মুঙে, মোর বাপক লেইরাসে হাই, তুমি লেইরাসো হাই, তুমি লেরিক না জানেসো হাই, তানু লেরিক জানেসি, নিয়াম পানুঙেসি মি হাব্বি য়াকরুরি, হাই। তানুর লগে আমি সামনিহান, হাইহান, এহান সাংঘাতিক কথাহান, মি উহানৌ য়াকরুরি। উতা বুলিয়া, মোরতাউতে সম্মান আহান, আমার মোর বাপকরতা, মোর ইমারতা সম্মান আহান আসে নাই। তানু মোরে সম্মান দিয়া, সমাজর মুঙে মোরে বিয়া করিয়া নিলেগা, মি হাই বুলুইস, এবাকাতে মি না, মি তানুগরে বিয়া নাইতো। উতা বুলিয়াতে, তেই বুঙ্কপেত বেলিয়া গেলিগা। হেনু সোপার তলে গিয়া বহিলিগা। বহিয়া, কতহান বহিয়া, কাঁদতে কাঁদতে, হেনু সোপাহানরে কলকরিয়া ধরিয়া কাঁদানি অকরল, জরজর আহির পানি বেলিয়া কাঁদে। এসাদে মাতিরি পারা, তিতে মোর মনর কথা হাবি হারপাসত নাই। এসাদে মাতিরি পারা পূর্ণিমা আজি, জরজর আহির পানি বেলিয়া কাঁদে। হক ছেলে কাঁদিয়া বয়া থাইলি। আজিকার য়ারিহান এপেইত লমকরলু। ধন্যবাদ।